Ngo Guch Kari, oke, ka Dapam Sodon nga, oke, area nga, oke, Kam District. Si nul ga menya nya nama ngok agom ayam, atat kalam nga district lok ke, oke, yolo ke, bang ne, bang ne, oke, yolo yolo ni nga i agom ma belek do, hure na i. Hure belek belek den la, oke, hamne alebe, atat kalam nga, nabung lok agom menam ma hure belek belek am altalaka. Anu la si dutin sela mego. Suji ga chen don geda dutin sela mek tin tom to ak laga ba. Ha ngo i ngok ke chen nam padang geda anab ga kel mor ga. Dutin sela la men tom nama michu ga ak nulam tin tom ka gatan nela. Tin tom nama kel mor ga ak anab ga men nama buso. Ngul ga nya ui ga leng kap de yolo len mede. Ham ngo meng neng kaji re. Amat la no nul me ale be almen to kurmen to. Oyori to ale tak de la. Ogo akom ga guj kare la. Aga si dot ne la ale tak de la. Nul me ke teleng namang teleng be tara la ka. Atla ho. Si kolo men muyo an abe ke chut am, chut de belim pa dot de belim pa dot de abe, chut be an alim pa, si chu ne belim pa, si chu ne rum chu belim pa, si chu. Rum don jo don ne belim pa. Ala dui batom namam. Hok belin nama, oke, sichia ga belin nama, bisi chutuan ne belin tala. Chutuan ga belin nama, chutu ga tun ne belin tala, he nikum nyada tin a ba ngulu. He dot ne la, hok nu nitin nam ne, he tin sil gatla i. Hongulu hok ke am tin ga nitin am ne, tum sil gala, ke pu ye brit de nya ye brit de la nikum nya ngap sud ne lat la. Hangul tarala si, me jakam i kol ngul men posoma, hok ka av an av ga tu yam ne, ul bela ne le meng den mala. O hab balin tala, hok ka sichian ga balin ne me, chutu ne balin tala, chutu ga tun ne balin tala, hok ka tun balin dikdam. Ho nya uya, nya nga nyos taglo, uya nyos taglo, nya ui nyo hapnam. Nya ui nyo kunam, nya ubu nga, nya ba, ui ubu nga, ui ubu diri. Hala ubu bur so balin la, batal len nango. Ho batal len nango, kola batal len kula ke nya ubu ga, balin yada kun mo, kuara total kun ma. Ani kum nya ngelela kula tin, doji ngelela kula somu la tat len kunam, ani pum batla do pum, ni dum batla do dum, nil batla do la. Tanya mam batla koma, nya paka batla kopa, tanengam batla kona. Halin la i, halin miskun bo ngau kasuji, nya pakam batla, haman li pan lama nga. Haya tukla, hali lama ila kul put puta chila kula, nya pakam hokka ngul ga, tanengam betla, tanengam ben me, taneng be kone betla, taneng be de sit de siwom ne. Oke, chumpu chapak ne. He betak la be. Ngul gam, nisi angam betak kun me, yogam betak pukyu. Huk nama si, akam ne ke numtu nongongam suri pargam. Oke, itisi pan ka. Oke, derek lak dan ka, nyem sok dan ka. Hera tukla ho ngul ga he itisi pala. Bin sin nala, tago tadam nala. He andui nge yutom dik nam ne ngul he brisik la suye nisi ange ngul yil dot ne. He yil dot kunam ne ke he jukuan bo nge ho ngulu. He nipum madu pum nidu madu dum nila dolu. Kom nyem kopak nyepak betarik lam ne hongulu malo palo man pada nyin nyepak beri nyaluk lauk ke suji, nyogom jumpa silin luk lai. Suk de mehe. He nya uy nyo dapan mehen bonga nya, uyam uy ubu belin nama. Uy ubu derine belin tukla. O uy adang, nya uy nya, nya uy nya, nama belin tala uy ubu derine belin tala uy ubu nga, uy ang nga betar ya dala. Belin nango. Belin tokla ma si, uy si nya uy nya aljak dohan bonga suji, uy ga ben ma, ka, nyir dumbu de nya ba ne belin la bekul uy ga, a bai kalam nama, he besi, pot ne, mart ne, belin nama hilo pot. Oka soka gun ne nyur ne belin nama he sujiga, oka gun nyur soka ui alman sini sir sini abon gur tala sina. Hok belin. Oka doje ne belin tala takum ne kan ne. Tepu talap jir pum raja pum tabe tagla bep na. Ha ui ga belin nama. Ha ui aya da ya da lok bel ham ngulu. Belin hokka akne lo pot da besi gul ga kugdum tan be nam be nil rom lo ga dam. Belin la bep na. Ha po aga ha ware total ya da la ha muglu ne kulu ne su ne dui ne niki ne kulu ne lu ne dan ne. Amuk duku do mabeng kabin meli ngam belin nyala kula is. Oka be gun kan ngam jir poram ni te pota tara langam ni chak pochak kam. Oka jeli jil ko tupu tab meli ngam betak lela kula. He ui ga ui ya betak jit la. Ui ya belin ya daluk la he gul ni kum nyagam yul la. Yul buk tala suji nyogam yul len koksi. Ha nyub ga len koka nyogong ga len koka ui ga mulam yul la. Hab len pedama hab len la. Ngul hok lega bok du yingam. Ngul bakin la itol tolo. An la tegam nulam ne. Ke tata manam ne tisil mat ba. Oka an apa yok gam du si bad ni de. Handam na ngul ho si, ke jaka jig den ma. Ha le ba ke bonga talak bonga tare. Oka ni akta kam talak raba bonga ayo ga ni latat kalang ga area lok ga atat ga lapong ga ni ga adi ga do do tangin ne do do bang ne bag re do do ni si sen tala. Tachin raman do do lepla. O tachin bonga ma si almeng do. Ke si lampa meng do. Tachin ne tachin do re. Tachin mana do lepla. Talak gad la. Manul bu. Ala ba kasim ne ngo duyu ga hutom jila, ka kel bor ga ka siucha dak cha la, ho ka aba pa gid ga, ho ka siucho dak cho bo ka duyu ngam bag dan ma ngo men posul men ma kel mor ga duyu am bag ka to do bula. He duyu gam ne lette nga, bese ka he sichian bola, sichi ga chitu len pedam la, chitu ga tin le la, hangul malo pa lo, ho kam ngo hu ka jig dan ma hanu lo. Ale tatla, ngok, ke, ngok agum ale tatla nul mut, tachen man bogam, tachen boga, ale tu je ke masi ale denang go, masi ek mago. Kadama ale tala, nego ek bolo alkendo. Ngo hok ni tinam tintok dene tol bola, ampo al beteme si se bus detlo. Am ne ke so mende men lechi mining kama lete ngang ngo men tong gerdem hebo.